Now, supposing somebody perform miracle, plenty people dey follow am. People dey gather round am. Even the miracle wey he perform dey go out everywhere. Shey e mean say that person na from God? E mean say na that person na from Baba na him send, na Baba God na him send am? You know wetin Jesus talk? Jesus talk say e no necessarily be say na God send them. Make we see the matter. Una welcome. Yes, una welcome. Make we begin today with prayer. Baba God, we thank you. Say you don give us another opportunity to take look inside your word, to onyokopus the matter, so that e go better for we life. Today we ask say make you help us, make we understand wetin you dey tell us, so that we life go better. In Jesus' name we don carry pray. Amen. So the matter wey we get today for hand na another important kpa matter. Today we go look at wetin we dey call false prophet and end time deception. False prophet and end time deception. We bin don talk about deception for the last video wey dey talk, and we don dey talk about this thing wey dem bin talk say about end time. So today we wan see wetin false prophet get to do with deception and the end time. Matthew chapter 24, for verse 24. Make we hear wetin Baba God word e talk. So for Matthew 24, for verse 24, he say, lie lie messiahs and prophets go come, and dem go come do big big miracles, take deceive people. He say if e possible sef, dem go deceive people wey God don choose. If you realize wetin we read here, Jesus talk, no be say for the last time, say the end time, say for this matter we just read now, he say lie lie messiah dem go come. He no talk say dem go come persecute. No, he say dem go come deceive. Dem go come deceive. So the matter wey dey here no be persecution, but the matter wey dey here na deception, deceive, wayo wayo. Now, wetin come dey inside there be say, if na persecution, you know say na from outside. You go see am, people wey dey come and dey come attack you na from outside. But you see this matter of deception, deception na inside, inside. E no dey show for face. Na im be the matter for here. So wetin Jesus dey carry tell us be say, for this end time so, people wey get bad bad mind to deceive people go show. Na so e be. How we go come carry take know people wey get this type of bad mind? How we go carry know this false prophet dem? E get things wey we dey here wey me I don observe, and I wan make we look am, and we go dey look am with Bible word. Make we know wetin the Bible dey talk about this type of people, so that we no go enter one chance. So make we enter the matter. Number one, dem dey hide themselves. Dem no dey too like to show. Meaning say dem dey hide. Dem no dey too look like say dem dey dangerful. Dem dey always come in a quiet way. Dem dey always show packaging like say dem dey gentle. Dem dey gentle, dem be gentleman, dem be gentlewoman, you know, dem no go fit kill anything, dem no go fit do, dem no go fit deceive you. But see wetin Bible talk for Matthew chapter 7, for verse 15, about this type of people. See wetin Bible talk. Bible talk say, make you shine your eye, because lie lie prophet go come like sheep, but for inside their heart, dem be wicked animal wey dey kill. See, I say dem be lie lie, dem dey behave like sheep. I say nothing dem go fit do you, dem no go fit wan do anything, but dem be animal wey fit kill, wayo people wey fit kill. Now, not only be that, e get another thing wey I see for inside the Bible, for the book of 2 Corinthians, for verse 11. 2 Corinthians chapter 11, rather, from verse 13 go reach 15. Make you see wetin Bible talk about this kind of people. Bible talk say, because dem be fake apostles, people wey dey lie and pretend like say dem be Jesus Christ apostle, e no surprise us, because even Satan dey pretend say im na angel wey get light. So e no surprise us at all say im servants dey pretend like say dem be servants wey dey do wetin good for God eye. For the end, dem go gain wetin fit the things wey dem dey do. Dem go gain am. Dem go gain am. So these people, dem don understand how to deceive your people. Dem don understand am. Dem go pretend. Dem go speak all the language wey dem dey speak for church. Bless you, honor you. You know, dem go speak everything wey dey for inside church. If na prayer, dem go sabi pray. Even though their prayer, we go talk about that one. If na to greet people, dem know how to greet people. But the thing be say, wetin dem dey find dey inside their belle. And wetin dem wan do dey inside their mind. Na so e be. So people like this. These people too, their operation, their doings be say, dem no dey always talk true. But dem dey talk wetin people like hear. If dem know say wetin you wan hear na interesting message wey be say e go sweet your mind, dem go carry am tell you. Anything wey dem know say you like, na im dem go do for you. But dem no get your interest. These people, if na better prophet, if na better person wey Baba God don send, e go tell you the mind of God. E no go look your face. But these ones, dem go tell you the thing wey you wan hear. Dem know how to tell you. Wey be say you go dey say, "Ride on, pastor, talk am." Dem go dey tell you wetin you wan hear. The better thing wey Baba God want to make you hear, dem no go tell you. Make we see am as Bible talk am for the book of Jeremiah. Jeremiah 23, verse 16 and verse 17. Make I read am for you. Make you see am. E say, "God wey dey mighty still dey tell Jerusalem people, make una no listen to wetin those lie lie prophet dey tell una. Na yeye hope dem dey give una. No be wetin I tell dem. Dem dey tell una, but na wetin dem think and like dem dey talk." People wey no gree listen to wetin God talk, dem dey tell dem say, "Everything go get well. Everything go go well with una. Everything go go well with una." And dem dey tell stubborn people say bad things no go happen to una at all. So people wey know say bad things go happen, these people wey dey deceive your people go tell them say, "No, forget am. E no go happen. No, you no go die." Meanwhile, dem know say these people problem dey. Dem no wan serve Oga God. Dem no wan listen to the truth. So since these people, dem know say the people wey dem dey talk to no wan listen to the truth, dem go tell lies. Dem go paint am tell the people. Make I show you another place for Bible. For the book of 2 Timothy, chapter 4, for verse 3 and 4, about the doings of these people wey we dey talk about, false prophets. So Bible say, because time dey come when people no go wan hear good and better teaching again. Instead, dem go dey follow wetin dey hungry dem to do, come dey find teacher wey go teach dem wetin dem wan hear. Dem go reject the truth and love lie lie story. So you see, the doings of these people be say, dem know say people no wan hear the truth. Dem know. And so wetin dem go do? Dem go position well to dey give the people the kind lie wey dem want. And as dem dey give the people the lie, because na wetin the people wan hear, dem go flow. So for these wicked days, people like this dey around. So you gats know say na their doings be this. Na their doings be this. Check the kind message wey you dey hear, the kind thing wey the people dey tell you. Wey people dey call themselves your prophet or apostle dey tell you, check whether na the things wey you like or na the things wey you know say Baba God dey talk. Na be the matter. Make we waka continue. Another doings of these people na say, like we talk for the last one, dem know say people dey stubborn, so dem go come follow the people for that their sense too. But for this one now, not only dem go follow their sense, dem go follow that sense take collect money. Sow seed. If this thing you want am, so the person wey sow the highest seed na im go get the fastest result. If you want this miracle to happen quick quick, make you sow seed, make you do this assignment. All these na their doings, because dem know say the people wey dem dey talk to no wan hear truth, so dem go deceive them. And like I talk one time, say person wey dem dey deceive na person wey wan make dem deceive am, because himself he no wan listen to the truth. Yes o. So this one now, the thing wey the doings of this false prophet dem, dem go look for way wey dem go take comot money for anybody pocket wey be say he wan make dem, wey he wan follow dem. But make I also show una how Bible talk am, make you know say no be me dey talk am by myself. For 2 Peter chapter 2 for verse 3, see wetin Bible talk. Bible talk say, and these teachers go deceive una with wayo. God don condemn them tey tey, and Christ wey go destroy them no dey sleep. So wetin dem dey do? Wayo. Dem go carry the word of God, twist am, turn am. For example, one talk say, my father's house. Wetin Jesus bin teach? Wetin Jesus bin talk for John 14 verse 1, wey dey talk about in my father's house, say the mansions dey. Na him carry dey tell people say for heaven, you know, you be tenant, so make you build land for here. Make you build land for here. Na so he come dey sell land, and people carry money dey give am. Meanwhile, he don take the word of God, twist am, make e for fit do wetin he want. Na so the matter be. Deceivers. Make we continue. Now, the fourth one be say, now these people sef, dem sabi do signs and wonders. Yes o, dem sabi do signs and wonders. Now, the sign and the wonder wey dem dey do, na their operation. Dem dey do am make you see am. Dem go do am make you see am, so that you go fear, so that you go respect them, so that when you see them, you no go fit question them if dem dey do something wey no correct. In fact, some of them, dem go like say make you come, once somebody go come teach her the word of God, correct word of God, correct one, yes. Then after that person don teach them finish, go come comot, dem come say, now make we do miracles, make we perform miracles. Now the miracle wey dem go dey do, because you don hear the word of God before now, you go come think say na correct person, but true true na lie. So because dem dey do those miracles, then you go feel say, ah, this person na correct person. But like we don read for Matthew chapter 24 verse 24, he said, because of the sign and the wonder wey you dey see, no mean say the person na correct person o. Say no. No be so. In fact, make I read another portion of the Bible for the book of Deuteronomy chapter 13. I go read verse 1, go reach verse 3. Make you see how Bible and wetin Bible talk. He said, maybe una get prophet or those wey dey see wetin go happen among una, and dem come show una sign and wonders. Then wetin dem show una come happen. If dem say, make una come, make we go worship other gods, gods wey una never see before, those prophets wey dey see wetin go happen, make una no listen to them o, because the Oga, una God, go dey test una to know whether una love am with all una mind and heart. So for this we dey so, when people like this wey dey do sign and wonders, you dey see them, you dey see their doings. My brother, my sister, make you gba break. Make you gba break, because no be everything. Dem dey talk am for English, say no be everything wey dey glitter na im be gold. Some of them na panda. So make you check well. Na im be this, because this spirit or this kind of people, dem dey for we society. And wetin Bible dey carry tell us be say make we shine we eye, make we no enter one chance. Make we continue. Another thing wey these people dey do be say, because of this their power wey dem dey do, whether dem get, we no even know where, I no even wan know where dem get am from. Because of this their power, dem go enter cause division. If dem come a place now, see people wey dey waka together, chiriri werere, dem go come put confusion wey be say this one, you go think say, oh, this one na man of God. So no, you go come put confusion, separate everybody. So some people go dey wey be say dem dey follow the man of God back to back. Anybody wey dem dey follow, no, you no correct for this waka. Na so dem dey do. Now wetin be the Bible? Wetin Bible dey talk for this kind of thing? Make I show una. Because Bible talk am for Romans chapter 16, for verse 17 go reach verse 18. This kind of thing na wetin Bible talk. See wetin Bible talk. Bible talk say, now my brothers and sisters, I dey beg una, make una know the people wey dey cause wahala and oppose the teaching wey una don learn from us. Dem make una no go near dem, because this kind people no dey serve our Baba God, Jesus Christ. But na their belle dem dey care for. With their sweet and wayo mouth, dem go praise and deceive people wey no wise. Who dem wan deceive? People wey no wise. With sweet mouth. Una see am as Bible talk am. So when you notice say people, somebody wey just enter among una dey cause confusion, dey tell you wey you wan follow Baba God, say you be rebellious person, say you be stubborn person, you no wan follow the man of God. Meanwhile, for your spirit, something dey tell you say this man no pure. My brother, Kawasaki, discharge. That place no be for you, because that person, if e be say e no pure. But that one no be wetin we go take stop now. Make we continue, make we see the doings of these people that they call false prophets. Another thing for the doings of this false prophet, na say dem sabi mix truth with lie. Dem go mix am, turn am. For example, una know say for the book of Genesis, chapter 3, from verse 1 go reach verse 5. Yes, Genesis chapter 3, verse 1 go reach verse 5, wey dey talk about how the serpent deceive Eve for the garden. The word wey Oga God tell Adam, Adam carry tell im wife. The snake come deceive am. Na so man take fall. Deceive, deception. But come see the one wey Satan too still come for New Testament. The book of Matthew chapter 4, verse 5 and 6. When Jesus don dey fast, see wetin Satan carry come meet am to deceive am. Just as e feel say if e carry anybody come meet you, equally to deceive you. See wetin Bible talk for Matthew chapter 4, verse 5 go reach verse 6. E talk say, then devil show Jesus the holy town, come make am stand on top the place wey high pass for the temple. And e tell Jesus, if you really be God pikin, jump go down, because dem write for God word say, God go command im angels make dem do everything for you, and dem go catch you make your leg no knack stone. And Jesus come answer am, God word say make you no try God wey be your Baba God. You see the matter? So Satan no carry another word come. E carry the word of God, come twist am, because no be so the Baba God don talk am. So Jesus come answer am with the correct way. Una see how, so when people come around, come dey speak, dey quote scripture, because these people dem go sabi Bible, dem go sabi Bible, dem fit tell you say heaven dey help people wey dey help themselves. Ask dem say where e dey for Bible. Yes o, na so e be. So dem go twist Bible, mix am, wey be say if you no know Baba God im word, you go confuse. You go enter one chance, also so. Na so e be. Make we continue. Now, these people too, these people wey we dey talk, another thing wey you go know about them be say dem no dey celebrate the Oga Jesus wey dem talk say dem dey preach. Na themselves. Anything wey dem dey do na for themselves. Dem dey call, na themselves dem dey praise, na themselves na dey do everything. But Oga Jesus no get levels for where dem dey, but dem go tell you say dem be servant of God. Na so, because if you check somebody like John the Baptist, John the Baptist, for John chapter 3 verse 30, e get wetin e talk wey go sweet you. E tell people wey dey ask am say, "Ah, see this Oga Jesus, see this Oga Jesus, how e come dey do things pass you?" E say him go increase, me I no go increase. People go know am wella as more than the way wey dem carry know me. Make I read am the way Bible talk am. See wetin Bible talk. Bible say for John chapter 3 verse 33, people must know Christ pass as dem know me. Meaning say the people wey be genuine prophets, dem no dey show body. Dem no dey measure shoulder with Oga Jesus. No, if you wan hail dem sef, dem go say, "No, na Oga Jesus o. Na Baba God na dey do the matter. Na Baba God dey run this parole. My hand no follow. I just be messenger." Make una leave matter. Make una praise God. Make una serve God. Na so. But anyone wey be say him dey feel say na him, because e go show, dem no dey fit hide am. Pregnancy no dey hide. Pregnancy no dey hide. Especially when dem don reach 9 months, e no dey hide. Na so e be. Another thing wey you go know about these people sef be say dem no dey like talk about repentance or holiness. Dem go talk about blessings, dem go talk about prosperity, dem go talk about increase, abundance, every other thing. But repentance, lie lie, e no go come out. In fact, when you talk about holiness, dem talk say nobody holy pass. Even after Baba God, the word don talk say, "Be ye holy as I am your Lord holy." Dem no go gree. Dem go tell say, "No." Say, "No, all of us be like fish wey dey inside water, we go dey drink sin, dey drink sin." Say, "No." But genuine one go tell you. In fact, make I read Jeremiah 6 verse 14. Make you see wetin Baba God wan talk about this kind of people. E talk say, "Dem dey treat my people wound like say na ordinary thing. Dem say everything go dey okay when dem know say no be so e be." Dem know say person dey fornicate, person dey carry woman, person dey do piom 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 waka. Instead of them to tell the people say this thing wey you dey do no good, dem tell say, "No, it is okay. The Lord bless you. The Lord go keep you. Just bring your tithe, just bring your offering. Just sow your seed, and Baba God go." After all, Jesus don die. My brother, na lie. Na big fat lie. Those people na wayo people, na false prophet dem be, na false apostle dem be, na false pastors dem be, na false anything wey wan call dem, na dem be. Dem no be originate people. Make we continue. John chapter 10 verse 27. Make I read wetin e talk there. E say, "My sheep dey hear my voice, and I know them, and dem dey follow me." These people no dey like make you waka follow Oga Jesus. Dem wan make you follow them. As in, na you be their disciple, not be Jesus Christ. Dem no dey gather for Oga God, dem dey gather for themselves. That is why when you wan comot for their church, dem go tell you say, "I go curse you if you comot for this church." I go put curse upon your life if you comot for this church. Una don hear that kind of thing? You don hear that kind of thing, my brother, my sister? If you don hear am, na im be say that one na express sign say that place wey you dey no be correct place, and that person wey you dey listen to no be correct man, because Jesus Christ no go tell you that kind of thing. No. Dem go tell you say, if you no treat me well, you no go prosper. Can you imagine? In fact, make I show another thing for Galatians chapter 1 verse 8. Make you understand the doings of this false prophet dem. He said, but if we or angel wey come from heaven teach una different things from the one wey we preach give una before, make God destroy us with fire. These false prophets, dem no go fit talk this kind thing, because dem know say wetin dem dey teach people no be genuine things. So this one na the things wey you go see how the doings of this false prophet dey. Any person wey you dey around, check whether na these things wey I don talk now, whether he dey do one or two or three of them. If he dey do like that, my brother, my sister, then you need to watch the next video, because if God no help you, if God no help you, you go enter one chance, but no be your portion. So watch the next video, make we continue on this matter, because false prophet dey everywhere, and God no wan make you enter their hand. That is why he put am for inside Bible. May God bless una as we continue this message. So I go see una for the next video.